Tɛ́nígbe ɖíe bó nyí avuvɔsun xwe mɛ mǐ ɖe din é tɔn sín azǎn tɔn 10gɔ́ gbe. Mɛ ce lɛ́ɛ mi kú dó liɛ hwenu, mi bǐ mi ma ɖo ɖagbe a? Gan xo, mǐ kó sɔgbe, bɔ xójáma lɛ́ɛ kó ɖo alɔ mǐtɔn. Nú fɔngbe mɛ ɔ́ kó wɔn, mi ná ɖu le tɔn. É tɔn égbé ɔ́ mǐ xo kplé nú mi lɛ́ɛ é ɔ́, é hwe ɖěbǔ ǎ. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, Matin Libre é jí wɛ mǐ ná bɛ́ sín. É sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí ɖɔ mɛ jlé, nǔgbó ɔ́ Sénat ɔ́ kó zán gete mɛ xɔ yi jɛ lɛ́ɛ tɔn, yě kó bɛ́ azɔ̌. Sɛ́n e ná ɖɔ nǔ dó yě nú é ko tunwun, gbɛ̌ta e ná nɔ yě nu é ko tunwun, mɛ ce lɛ́ɛ mi, bɔ yě kó bɛ́ azɔ̌, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Đó Boni Yayi, togán xóxó Benɛ́ɛ tɔn énɛ́ ɔ́, ɖo Sénat ɔ́ sín gɔnu ɔ́ mɛ din ɔ́, gbɛtɔ́ kpaa wɛ é nyí ɖi mɛ ɖě lɛ́ɛ bǐ xwíí ɖɔhun, ɖó é ɖo gɔnu e ná nɔ Sénat ɔ́ nu ɔ́ mɛ ǎ. Lo ɔ́, lě e é ko ɖe gbɔn ɖo to ɔ́ mɛ fí xóxó ɔ́ mǐ ko tunwun é ɔ́, afɔ énɛ́ ɔ́ jí jɛ́n é ko ɖe ǎ é, ɖó lě e è nǎ wa gbɔn, bɔ mɛ e ɖo ganxó lɛ́ɛ ná zɛ hwɛ, mɛ e ɖo togudo lɛ́ɛ ná wá xwé, bɔ è nɔ ɖo alɔ sɔn alɔ mɛ nú mɛ, mɔ vo sa mɛ mɔ ɖo xó énɛ́ ɔ́ ɖɔ wɛ ɔ́, alɔ énɛ́ jí jɛ́n Boni Yayi é kpo ɖe ɖo to mǐtɔn mɛ fí, Sénat gɔnu ɖokpó énɛ́ ɔ́ mɛ ǎ é. Nǔkanbyɔ́ xwé ɔ́ wiwi tɔn gblangun lě, é wɛ Matin Libre sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí éhɔnmɛ. Matin Libre ɖokpó ɔ́, é wá yi tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, bɔ azɔ̌ tɛ́ tɛ́ é wa gbé, é wɛ Sénat ɔ́ ká ja tawun wá jí, ɖɔ mi ko yi xɔ xójáma ɔ́, mi ɖɔ sɛ́n tɛnmɛ tɛnmɛ e ɖɔ nǔ ɖó ali énɛ́ nu é, lě e è nǎ wa nǔ gbɔn é, azɔ̌ wiwa tɔn ɔ́, lě e é ná nɔ gbɔn ɖo to ɔ́ mɛ é ɔ́, Matin Libre to bǐ ɖó wěxwɛ́ tɔn lɛ́ɛ mɛ. Mi yi xɔ ɔ́, mi ná ɖu le tɔn ganjí. Matin Libre ɖokpó ɔ́ mɔ ɖɔ mɛ jlé Benɛ́ɛ to mǐtɔn din ɔ́, akwɛ́zínkan ná lí dǒ sín ali nu ɔ́, nukɔn yi ɖo tíntín nú mǐ wɛ ɖésú titewungbe, bɔ é zɔ́n bɔ nǔ e xlɛ́ kpowun ɖɔ mɛ jlé akwɛ́zínkan Benɛ́ɛ to ɔ́ tɔn lí dǒ, bó sɔgbe, bó ɖó yi xlɛ́ ɖokpó bɔ è hɛn ná kpɔ́n nǔ d'é wú ɖo gbɛ ɔ́ mɛ é ɔ́, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn, é kpa gbe tɔn nú mǐ, Matin Libre, é sɔ́ ɖó wěxwɛ́ tɔn jí. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé, omɛ e nyí omɛ bó nyí hɔnyitɔ́ e nɔ kpé nukún dó adǎn ma fyán mǐ xó wú, bó nyí Awɔnlin to ɔ́ tɔn é ɔ́, é wá Benɛ́ɛ to mǐtɔn mɛ fí, Christopher Musa, éyɛ́ din ɔ́, é yi GDIZ fínɛ́, bɔ ɖěe è ɖo nǔ wa gbɔn wɛ ɔ́, é nyɔ́ nukún tɔn mɛ ɖésú titewungbe. É mɔ ɖɔ lé kpɔ́ndéwú titewungbe ɖagbe ɖokpó é wɛ nú éyɛ́ nyí mɛ. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, é víví n'í ɖésú, nǔ e nukún tɔn yi mɔ é. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé gbesɔ ɖé tíin, bó nyí gbesɔ gbɛ ɔ́ tɔn bɔ è ɖo nǎ bló wɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi, bɔ mɛwi to ɔ́ kpódó yě mɛ mɛwi to e ɖo mɛwi to ɔ́ tɛ́ntin dɔ̌n lɛ́ɛ kpó bǐ xwíí ná xo yěɖée kplé, bɔ lě e è nǎ sɔ́ nǔ dodó mǐtɔn lɛ́ɛ dó glekpáxwé gbɔn bó bló bɔ nukɔn yi ná tíin gbɔn é ɔ́, yě ná ɖɔ xó énɛ́ ɔ́ mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Xó ɖěvo lɛ́ɛ ɖo fí, bɔ xójáma lɛ́ɛ yě hɛn nu kpɛ́kpɛ́. Fraternité é wɛ mǐ ná sɔ́ din, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé kponɔ zocítɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, é wǒ mɛ, ayǐ gbɔn fí ɖé hǔn, yě ní wá yi adǎn má cyó nú yě, ɖó yě wa azɔ̌ ɖésú titewungbe, ɖó avakpá, Akpakpa dɔ̌n ɔ́, fí ɖé ma xɔ hin bɔ sin ɖa nǔ ɖo dɔ̌n, bɔ ali ɔ́ jí, ali kpá, mɔ̌to kpó nǔɖé nǔɖé kpó ji zo a? Nǔ mɔ̌hunkɔtɔn din ɔ́, kponɔ zocítɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, yě yá wǔ wá mɛ, bó kpé ayǐ ɔ́ jí, bó yá wǔ kpé myɔ énɛ́ ɔ́ bó cí ɖésú titewungbe, ɖó lě e sin ɔ́ jɛ nǔ ɖa gbɔn jí ɖo fínɛ́, alɔ ma kpé dó ɖésú ǎ ɔ́, nǔ ɖěvo dó sin gbé é ja ɖó nǔ jlɛ́kpo gěgé jí, bɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn din è ká nyí azɔ̌ ɖagbe énɛ́ ɔ́, lobo wá xlɛ́ kpowun ɖɔ mɛ jlé tito mɛ yaɖéyaɖé ɖěvo è blǒ ɖo akpá yětɔn xwé ɔ́, é ɖo nǔ ɖa ɖo to mǐtɔn mɛ fí bɔ nukɔn yi ɖó wɛ nɛ́. Mɛ ce lɛ́ɛ, Fraternité ɖɔ énɛ́ ɔ́. L'Autre Vision é wɛ mǐ ná sɔ́ din, ɖó lě e è mɔ nǔ ɔ́ gbɔn wɛ. Georges Alé, hɔnyitɔ́ énɛ́ ɔ́ ɖe ɔ́, é mɔ byɔ́ kpowun ɖɔ mɛ jlé azɔ̌ nyí azɔ̌ bó ka ná nyí azɔ̌ ɖaxó to ɔ́ tɔn bɔ è dǒ sin lɛ́ɛ ɔ́, nukún ɖó ná nɔ wú xéɖéxéɖéxéɖé, bɔ è ɖǒ ná ɖo kpínkpɔ́n, bɔ azɔ̌ ɖó ná nyí wiwa, bɔ sinkɔn ɖagbe bó ná nyí sinkɔn tɛgbɛ gbé bó ná dɔ́ jí ɔ́, è ɖǒ ná mɔ ɖo azɔ̌ lɛ́ɛ kpáxwé. Mɛɖaxó ɔ́ é ɖɔ énɛ́ ɔ́ dódódódó wɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Nɛ̌ nǔ ɔ́ tó nyí gbɔn hǔn? Dotózɔ́watɔ́ ɖé mɛ nyɔ̌nu wɛ, bɔ ɖo Dassa-Zoumè dɔ̌n ɔ́, éyɛ́ kó wa azɔ̌ káká bɔ é kpo sɔ, bɔ é ná byɔ́ gbɔjɛ́ tɔn ɖaxó ɔ́ mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Éyɛ́ din ɔ́, è ka lɛ́ mɔ amasin gblégblé nǔdagan nabí ɖé gbágbágbágbá ɖo así tɔn, lobo to lɛ́ cyɔ́n alɔ jǐ tɔn hwɛ́. Ó nyǐ kpowun ɖɔ mɛ jlé gbɔjɛ́ mɛ é byɔ́ gbé é jɛ azɔ̌ tɔn gúdo é ɔ́, énɛ́ ɔ́ din ɔ́, élɔ́ ɔ́ jɛ kɛ́n ɖokpó hwɛ̌ nɛ́ mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. La Boussole é wɛ mǐ ná sɔ́ din, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé Moody's, nǔgbó ɔ́, è sɔ́ Benɛ́ɛ to mǐtɔn bɔ akwɛ́zínkan ná lí dǒ sín ali nu ɔ́, nukɔn yiyi ɖé tíin ɖésú ɖó titewungbe, ɖó mǐ gosín akpá ɖě xwé, bó wá yi Ba3 kwíɖíkwíɖí. É xlɛ́ kpowun ɖɔ mɛ jlé nukɔn yiyi tíin nɛ́. Info Matin é wɛ mǐ ná sɔ́ din. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé nǔ e xó ɖɔ ɖe fínɛ́ din é ɔ́, bɔ ARCEP ɖo nukɔn ná, bɔ alǒkangɔ́nu sín akpáxwé ɔ́, kɛ́n e mǐ nɔ xo d'é mɛ bó nɔ tɛ kan ná é, kɛ́n e mǐ nɔ xo bó nɔ jɔ xwíxwí internet jí, énɛ́ lɛ́ɛ din ɔ́, bǐ ɖě kpo dɔ kpó nú lɛ́ɛ kpó, bɔ ARCEP wɛ ɖ'é nu. Acɛkpikpa ɔ́ ɖésú ɔ́, mɛ ce lɛ́ɛ mi, xó e ɖo hannɛ mɛ é ɔ́, mɔjɛmɛ tɔn tɛnmɛ tɛnmɛ, mi xɔ xójáma ɔ́, mi ná ɖu le tɔn titewungbe á é. Informateur wɛ mǐ ná sɔ́ din, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé Benɛ́ɛ to mǐtɔn, akwɛ́zínkan ná lí dǒ jɛ́n wɛ nyí ɔ́, Moody's ɔ́ din ɔ́, é wǒ mɛ mɔ ɖɔ lé Benɛ́ɛ to mǐtɔn, é gosín akpáxwé B1 bó wá yi Ba3 tlɔlɔ lě e gblán gɔ́n ɔ́, bɔ nǔ ɖagbe nɛ́, mɛ ce lɛ́ɛ mi, bɔ L'Informateur é ɖɔ xó énɛ́ ɔ́ ɖésú titewungbe. Yǎná ɖaxó ɖé tíin bó ɖo Boukoumbé sín òxá mɛ dɔ̌n, bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ Okukpɔgu, éyɛ́ din ɔ́ sin e kɔn nyi ayǐ é, ayǐsún ɔ́ kplɔ́ éyɛ́ bǐ xwíí, bó sɔ́ yi ɖó kɛ́n ɖokpó mɛ. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, Informateur wɛ ɖɔ xó énɛ́ ɔ́. La Nouvelle Tribune é wɛ mǐ ná sɔ́ din. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé. Nǔgbó ɔ́, to mǐtɔn mɛ fí din ɔ́, mǐ ɖé sɔ́ amɔ dó ná ǎ mɛ. Zaan ɖé ɔ́ nɔ tunwun ɖɔ mɛ ɖě nyí matíntɔ́ ɖo dě, mɛ ɖě jɛ tɔ bo nyí matíntɔ́ ɖo dě, mɛ ɖě jɛ ayǐsúnmɛ ɖo dě, è gbo kɔ nú mɛ ɖě ɖo dě, mɛ ɖě dó kan kɔ nú éɖée ɖo dě, nɛ̌ ká gbǐngbɛ́n tawun? Ntɛ́ ká jijɛ to ɔ́ mɛ mɛ ce lɛ́ɛ mi, bɔ é wá húzú tɛgbɛ nú din? Acɔ́nú wɛ ka nyí a? Bɔ énɛ́ ɔ́ se ɛ jɛ mǐ kán ɖe ǎ mɛ ce lɛ́ɛ mi, ɖó lě e mǐ nɔ́ ná yí gbɔn tɛ́tɛ́ ɖo mǐɖée lɛ́ɛ tɛ́ntin é ɔ́, énɛ́ ɔ́ sɔ́ ɖé vɔ́vɔ́ ǎ é. Alǎnúxó ɖo nɔzo mɛ tɔn wú, énɛ́ lɛ́ɛ din ɔ́ wá jɛ kpɔ́ sú jí mɛ ce lɛ́ɛ mi, abǐ alǎnúxó ɖo mɛ ɖésúnɔ wú ɔ́, énɛ́ ɔ́ din ɔ́ nɛ̌ ká gbɔn bɔ é fɔ́n bó ɖo jijɛ jí wɛ lóo? Nǔkanbyɔ́ xwíyɛ́ bɔ xójláwéma lɛ́ɛ bǐ tɛ zɛ lɔ. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé, Libération ɖésú wá é hɔn mɛ, bó tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé nǔgbó ɔ́, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖo jijɛ wɛ ɖésú titewungbe ɖo to mǐtɔn mɛ fí. Lo akwɛ́zínkan ná lí dǒ ɔ́, éyɛ́ ɖo alɔ ɖagbe jí, gosín B1, bó yi Ba3 ɔ́, nukɔnyiyi ɖagbe nɛ́ xlɛ́ kpowun ɖɔ mɛ jlé. Akwɛ́zínzán ɖo axɔ́sú sín akpáxwé ɖo to mǐtɔn mɛ fí din ɔ́, nǔ nɛ́ ɔ́ ɖo ganjí bó ɖo gbéwúngbéwún, bɔ nukɔnyiyi tíin ɖ'é mɛ dódódó mɛ mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mi ná tunwun ɖɔ Djakpata, éyɛ́ wɛ mǐ ná sɔ́ din. É tínmɛ ɖɔ mɛ jlé nǔgbó ɔ́, Benɛ́ to mǐtɔn ɖo glekpáxwé sín akpáxwé ɔ́, gǎnjɛwú e sixú ná Benɛ́ to mǐtɔn é ɔ́, é zɔ́n din káká bɔ lǐvi lě ɛ sé 320 jɛ jí, bɔ nǔ lɛ́ɛ ɖ'é jí mɛ mɛ ce lɛ́ɛ mi. É wɛ yě mɛ e nyí glesi lɛ́ɛ ɔ́, è sɔ́ ɖó te nú yě din bó ná sixú hɛn sɔ yě, bɔ glexó ɔ́, é ná ɖó nukɔn yi titewungbe ɖo to mǐtɔn mɛ fí. L'Emblème du jour, é wɛ mǐ ná sɔ́ din. É tínmɛ ɖɔ lé, Bio Tchané ɔ́, lě e kpɔ́n nǔ gbɔn é ɖe é ɔ́, é hɛn din ɔ́, CES sɔ́ azǐnkan tɔn ɔ́, é ná xo dó ɖó xɔgbónú vlafo ǎ é jí, ɖɔ é hɛn din ɔ́, è nǎ bló azǐnkan titewungbe ɖokpó nú Bio Tchané kpó CES ɔ́ kpó bǐ ɖó xɔgbónú sín kan ɔ́ mɛ dɔ̌n vlafo ǎ é jí? Nǔkanbyɔ́ xwíyɛ́ mɛ, bɔ L'Emblème du jour ɔ́, é zɛ ɖo fí. Les 4 Vérités, é wá tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé nǔgbó ɔ́, nyɔ̌nu e xó ɖɔ ɖe din mɛ nyí dotóozɔ́watɔ́ ɔ́, éyɛ́ din ɔ́, gbɔjɛ́ ɖaxó tɔn e ko ja ná byɔ́ gbé, bɔ jǎnúka lɛ́ɛ jǎ nú din, bɔ alɔ lɛ́ɛ yi jɛ wǔtu tɔn. Étɛ́ gbé mɛ é ka ɖe, étɛ́ ba é ka ɖe, fí é ka ɖe din? Mɛ ce lɛ́ɛ mi, hǔn Les 4 Vérités, é wá ɖe xó ɔ́ tɔ́n bó sɔ́ ɖó xwɛ tɔn jí lě e gblangun, bɔ lě e mɔ amasin gblégblé ɖo nyɔ̌nu énɛ́ ɔ́ sí gbɔn é ɔ́, é zɔ́n, bɔ gbɔjɛ́ tɔn ɖaxó e mɛ byɔ́ gbé é já é ɔ́, è to sɔ́ ɖó kɛn hwɛ̌ loo. Mi ná tunwun ɖɔ Delta, é wɛ mǐ ná sɔ́ din, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé. Sin zinzin ná mɔ nu sín akpáxwé gbɔn glekɔ́xwé lɛ́ɛ bǐ xwíí mɛ ɔ́, énɛ́ ɔ́ din ɔ́ ɖésú ɔ́, è ɖo biba ɖó sin zinzin ɔ́ ɖó akpé ayǐ ɔ́ jí gbɔn fí bǐ xwíí, bɔ lǐva lě sée 80, bɔ nǔ lɛ́ɛ ahɔ́nxló tɔn mɛ dɔ̌n é wɛ è sɔ́ ɖó te din, bó ná wa azɔ̌ énɛ́ ɔ́ gbɔn Benɛ́ yikúngban ɔ́ jí bǐ xwíí mɛ mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mǐ ná lɛ́ kɔ wá Matin Libre é hɔnmɛ tɔn étɔn é jí, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé. Nǔgbó ɔ́, ɖo zaan ɖé ɔ́, mi yi xɔ xójláwéma bo byɔ́ wěxwɛ́ tɔn lɛ́ɛ mɛ ɔ́, mi ná mɔ xó e ɖɔ ɖe ɖo dɔ̌n sɛ́ dó. Nǔgbó ɔ́ mɛ ɖé tíin bɔ Ɖɛkúngbé fínɛ́ ɔ́, è wá yi mɔ cyɔ tɔn bɔ é nyí ɖɔ lé, vǐ tɔn súnnu, é wɛ gbo ta n'i mɛ mɛ ce lɛ́ɛ mi. Matin Libre wlán dó wěxwɛ́ tɔn lɛ́ɛ mɛ titewungbe tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, é wá ɖɔ mɛ jlé, mɛ ka ɖe vlafo, bó ná xɔ tɔ́ émítɔn sín ta jí, lobo sɛ́n bó blá dó avɔ bó sɔ́ ɖó távo glwɛ́, bó dó agaságo hɔn tɔn, bó sɔ́ cyɔ sɔ́ yi dó gba ée ɖo xwé tɔn gúdo ɖo Ɖɛkúngbé fínɛ́ é. Nǔ e jijɛ din é ɔ́, wěmaxɔmɛ Ɖɛkúngbé sɔ́ntín gǔdo tɔn wɛ. Mi xɔ Matin Libre titewungbe lě ɔ́, mi wá ɖó mɔ jɛ wɛ tɔn, jǎnǔ wá jǎnǔ ɖɔ ta ɖíe jɛ axi jí, bɔ è ɖo kwɛ́ ba dó wɛ. Tó ɖé se ɔ́, é ɖɔ nú tó ɖě, kponɔ lɛ́ɛ alɔ jɛ nya e xó ɖɔ ɖe din é wú, bɔ è ɖo do ba nǔ wɛ káká é ɔ́, é wá yi mɔ tɔ́ ɔ́ sín agbaza ɖo gba mɛ mɛ ce lɛ́ɛ mi xwé ɔ́ gúdo dɔ̌n. Nǔ mɔ̌hunkɔtɔn din ɔ́, toví tosi e ɖo Ɖɛkúngbé sín xá mɛ dɔ̌n lɛ́ɛ é ɔ́, yě kó ɖo alɔ sún alɔ mɛ cóbó alɔ kplá ta, có xo étɛ́ ɖe nya e ka dó sin yě mɛ ce lɛ́ɛ mi. Xójláwéma axɔ́sú tɔn La Nation ɖésú tɛ ɖɔ xó énɛ́ ɔ́ lɔ, Matin Libre é hɔnmɛ tɔn étɔn é ɔ́, é lɛ́ kɔ wá bó tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé. Nǔgbó ɔ́, Christopher Musa e nyí hɔn yětɔn e nɔ kpé nukún dó adǎn ma fían xó wú é wá tomɛ fí, é ɖe afɔ bɔ GDIZ nǔ e mɔ é ɔ́, é fín é ɖésú titewungbe bó nyɔ́ nukún tɔn mɛ, bɔ é mɔ ɖɔ nǔ ɖagbe nɛ́ xo dó ɖó fí, bɔ Benɛ́ to mǐtɔn nukɔn yi ɖó ɛnɛ́, bó ní ya yé ɛdín ɔ́, é ɖíe ɖo se ná sín gɔ́ nú ɔ́ mɛ e, lo ɔ́ lě e ko ɖe gbɛ́ to mǐtɔn mɛ fí xóxó ɔ́, mǐ ko tunwun ɖ'ayǐ é ɔ́, afɔ énɛ́ ɔ́ jijɛ lɛ́ kpo ɖe vlafo ǎ. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, Matin Libre, é wɛ ɖo nǔkanbyɔ́ énɛ́ ɔ́ kanbyɔ́ wɛ égbé mɛ mɛ ce lɛ́ɛ mi, mǐ kpɔ́n ya yi bó ní sɔ yi wá yi é, bó lɛ́ kpɔ́n égbé din ɔ́, vo gbɔn tɛ́ ka ɖ'é mɛ mɛ ce lɛ́ɛ mi? Matin Libre, é wɛ ɖɔ énɛ́ ɔ́, é ná cɛ́ nú ɖokpó ɖokpó mitɔn, nǔ e xójláwéma lɛ́ɛ yě hɛn nú égbé lɛ́ɛ é ɔ́, é ɖɔ ɖó te nú mi é jɛ́n mǐ ko ɖe kówún nɛ́. É yi sɔ.